Dohajydh da arta dhe Gegin Esther. Nyns esa towlen nans yw bledhen. Mes res yw dhywgh mires orth Crowdfunder ynwedh, mar mynnowgh hwi kavos moy a Gegin Esther. Mes kedhlow a-dro dhe hedna diwettha. Yn kynsa le, gwren ni mires orth oll an devnydhyow, ha my a wra hedhyw gul tesen safran rag Gool Peran. Ytho, kynsa le, wel, pyth yw kynsa? Yma, wel, yma blonek omma, amanyn ha re erel. Ha hemm yw an safran y honan, subys yn dowr tobm dres an nos. Mes lemmyn, my a wra musura an lin gans leth ha oy dhe wul 9 ouns. Mes nyns yw 9 ouns na, henn yw omma. Ytho omma gans leth. 9 ouns yw. Ytho, an kynsa tra yw dhe worra an lin yn jynn bara. Yeah, jynn bara hedhyw. Hemm yw moy es dh'y wul. Nyns yw res dhe gemyska oll an dra, an jynn a wra gul hedna. Ytho, an nessa tra wosa an lin yw an bleus. Bleus krev yw hebma. Bleus krev rag bara, kemyskys gans tabm holan ha tamm ynwedh sugra. Wel. Yeah, there you go. So, wosa hedna an blonek. Yma blonek, amanyn ha, wel, sov dell dybav, mes hwi a yll usya amanyn po. Hemm yw porposek. So, dew loas te. Onan. Dew. Yep. Mes na wra gorra an frooth sygh. Na hwath. Henna a via diwettha, wosa an beeps. Ytho, ni a wra skwychya yn fyw. Ha wosa a-dro dhe 45 mynysen, y fia beep, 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 beep. Hag ena my a wra gorra ynno an frooth sygh. Henn yw korrins ha rusken owraval ha lymmaval sugrys. Ytho, diwettha. Oh, wel, yth eson ni ow kortos rag an beeps lemmyn. Ytho, termyn da yw dhe gewsel a-dro dhe'n Crowdfunder. Yma war an skrin. Ni a vynn gul kevres nowydh a Gegin Esther, a hwegh rann. Ytho, yth eson ni owth assaya sevel £2500. Mars on ni sewen, y fydh moy a voos dhyworth Kegin Esther, moy, wel, oll dre Gernewek, moy a folneth yn gegin, ha martesen lyver nowydh genev. Ytho, gwra mires orth an Crowdfunder. Goslow orth an jynn na. Yth esen ni ow klappya, ha ni a wrug fyllel an beeps. Ytho, res yw dhymm, o, pyth yw henna? Yma an jynn ow tos ha bos kamm, martesen. Mes ni a wra gorra an korrins ha rusken ynno. Ny wonn pandr'a hwer. Martesen ni da. Mes ni a wayt bos da lowr an desen. O. Ytho lemmyn, y talvia pebys an desen. Splann. Ytho lemmyn, res yw dhyn ni assaya ha previ neb anedhi. Gans martesen amanyn kernewek. Mars yw da genowgh, mes re a lever nyns yw da gans amanyn. Ytho, gwren ni treghi yn hanter ha mires ynni. O, nyns eus £9 ynni. Kyns dybri, gorr neb amanyn war skethen. Da yw genev vy y dhybri heb amanyn, mes amanyn yw da, amanyn kernewek yw da. Wel, henn yw skethen, skethen vras yw. Ytho, my a wra treghi yn hanter. Hag assaya. Yeah, henn yw da. O, prag na, gwra neppyth a'n par na dha honan rag Gool Peran. Ha na wra ankevi mires orth an kesrosweyth rag an Crowdfunder. War an skrin lemmyn. Ha diwettha tra, Gool Peran lowen dhywgh hwi oll.